Tun tprcham sang raan Kchiir Laaika va Nowlam Knowl maa 13. Maa 1 thu. Naan thungki khulpu khat mata mer kmer chok mii rek mata titinna le tnga na nong klo mii rek ithuk sora. Malam 2. Ungu titinna le tnga na nong kuthuk kat kat mkurthut ungta naan dudi lit ma thangi len neni klok rinpu rek dil troi insera ava sop ilo chaan se adi soram thi lungta. Malam 3. Antalulu hep dat khulpu mii rek le mer kmer mii rek pau the ava naanni ptroi da aryak piik maan mleija naanni Mukpu Rinpu plung rel mkheng le rau thla mkheng tu kurlap pi vansat loma lome kdingi naan Mukpu Rinpu ngi akpersin naan bit kro. Malam 4. Naanni Mukpu Rinpu dil atroi inra kti ngi am chaan mama pau ren rek arki inra mpau the aptroi chaan ungta mama dol alau inra mama hin ikbang mer chaan. Malam 5. Pdainu khulpu mata mer kmer mii avangi Ijip paam thungki aktren thu piik in ungu rong in thungki aktren piik in naan Mukpu Rinpu kupsul le naan Mukpu Rinpu pau trum adu troi thungki adu mak naraan kthi bit ruk kro ava leiji antalu mii a naan thungi ktra kma nong nalot leiji adu knen pthi raan. Malam 6. Langlam mi naan a u anau in kumi khat tidita anu in dopluk chapa khat mata achanu achapa in mata vansat adolo rek rek in anu mei in mata adu kerman lang lang in aplap ini tuprut ti ayu archelin sora naan dat don mata pale dat don adu delit maan rinpu rek lubuk da sop ilau inse dida kthi ruk kro. Malam 7. Tidita naan apal naan apaam ven mii rek rinpu rek am bit kro. Nai don la don mata dulti paam mdon na khat thungki khat ktong ki ngi mdon na khat tong thung dek dat Josova tden preva mhin tnel da kna tkin piik maan mata miksut thu van psat maan bi maan perkhal piik maan. Malam 9. Pdainu adu e yoran rukri ngi khut belda naanni adu e yoran audil rongi pamira ini khut bel lamra. Malam 10. Naanni lungi adu din yoran mleija naan Mukpu Rinpu ngi Ijip paam rong in thungki adu tren thu piik in au thungki adu dhol pthi naraan mama ngi kro bit ruk kro. Malam 11. Ungta Israel nau rek mkheng ngi ava pau aria don le kti ra ungu naan thungi hantalu trak manong kro ma am ma nara tuk ikursut dei chaan. Malam 12. Naan hin Mukpu Rinpu ngi apal naraan adot piik in paam thu khupi rek thungki khupi khat thu unta lulu nong klo pau ariak inta. Malam 13. Naan thungki dok sik ma mii angthe ngi len neni tdelit ma rinpu rek dil itroi inse ra ava sop lo chaan se didam the lung bi the lung inta. Malam 14. Audil thangva ktip pe adusut thlam raan ungu mii ava ngi antalu tibdar kurhui nong naan thungi klo kat klo kat kurthut bi kinrit ti khupi au thungki mii rek ka kang ngi adusur yoran thungi kpal mii mkheng u don khal kha kdong ter re kang ngi adusur yoran. Malam 16. Ungta naan ungu mthungki dona rek mkheng mun klin khat thu purtul theda naan Mukpu Rinpu hin kaka thlai don klo lulu ngi khupi tu kutri ngi mei ye ado thlar pthiran vikhat sak nol ma nara kunthlu date am seso. Malam 17. Anto lu dona rek ava akhut thuni sinman tedita ava ngi Mukpu plung thit thungki kinle don le plung ayu pnip suk indon vansat aklos rang in ungu apale hin mpau rel dok heppi knem mi kpung pas nandi. Malam 18. Naanni Mukpu Rinpu pau the proida tuni niti neyi pau kudop trum pau ren rek mkheng arki sak inbi naan Mukpu Rinpu miksut nathu kinrit nong lo kurthuk nandi. Valim ava ngi tuni ki Nowlam Knowl maa 13 persam min avang tua vaksi laikat persam kriak kim khen pan kung Jisu ngi sutran na di pisan sa Jisu ngi. Amen.